Hey, what's up, John? Welcome back lagi dengan kita di sini. Di video lalu, torang so pernah bahas apa yang mo jadi kalu di bumi nyanda ada oksigen. Lumayan dapa tako to depe akibat. Kali ini sadiki berbeda, cuma masih tentang seputar bumi. Dulu, ribuan tahun yang lalu, zaman manusia masih nomaden, bapinda-pinda kos, bapinda-pinda rumah maksudnya, dorang taunya bumi itu sebagai pusat tata surya. Bumi badiam, sementara matahari, bintang, bulan, dan planet-planet lain itu baputar mengelilingi bumi. Teori yang juga diperkuat oleh salah satu astronom orang Yunani keturunan Mesir, yang depe nama Tole. Iyo, Tole. Depe nama panjang Claudius Ptolemeus, mar orang-orang kompleks ja pangge Ptolemi, atau nama hari-hari Tole. Teori yang dia simpulkan di abad kadua sebelum Masehi. Teori yang lama skali orang-orang percaya, sampe akhirnya di abad ka-16, Om Niko orang Polandia menemukan yang mana bumi itu bukang pusat tata surya, mar matahari sebagai pusat tata surya. Matahari badiam, sementara planet deng bulan-bulan bergerak baputar mengelilingi itu matahari. Mengelilingi, termasuk torang yang ada di Manado. Teori yang akhirnya bertahan sampe skarang yang torang dapa di skola-skola. Deng jadi patokan pa ilmuwan-ilmuwan skarang for blajar akang astronomi. Nah, selain bumi baputar akang matahari, bumi lei itu baputar pa depe poros yang torang sebut dengan rotasi bumi. Berdasarkan penelitian, bumi berputar pa depe poros itu lumayan depe kecepatan. Rata-rata sekitar 1600 kilometer per jam. Nah, pasti ada yang batanya, dengan kecepatan bagitu, kiapa torang nyanda talempar kaluar dari bumi? Itu, John, karna torang pe bumi pe kecepatan itu konstan, alias tetap. Sama deng ngana ada di dalam kereta api atau pesawat atau oto. Nanti lebe lanjut torang bahas ini dia kalu depe materi kita so dapa kumpul. Oke, yang kita mo bahas skarang, dengan kecepatan sedemikian cepat, apa yang mo jadi nantinya seandainya ini bumi pe baputar tabrenti kage-kage? Wow, penasaran? Lanjut, jangan skip, bauni sampe abis ini video. Nyanda bisa torang mo bayangkan apa yang mo jadi dengan ini bumi kalu brenti baputar. Cuma ada beberapa penelitian yang bisa kase gambaran jelas bagimana depe akibat kalu ini bumi kage-kage brenti baputar. Itu depe sadap sains, John. Jadi, ini dia beberapa hal yang akan mo terjadi seandainya bumi brenti baputar kage-kage. Yang pertama itu, samua barang atau benda mo talempar ka arah timur. Itu karna bumi baputar dari timur ka barat. Deng bukang sambarang talempar, John, mar depe kecepatan antara 1200 sampe 1600 kilometer per jam. Depe akibat, taambor samua, John. Mo ngana pe rumah, mo ngana pe oto, ngana pe motor yang sementara cicil, talempar samua. Sampe ngana pe hugel, talempar, John. Yang tatinggal mungkin cuma ngana pe kenangan dengan mantan, dengan mantan. Gelombang atau ombak di laut mo nae jaha-jaha. Kalu cuma tsunami biasa, lewat, John. Jao. Yang kadua, waktu bumi baputar, aer laut biasanya takumpul di tenga-tenga di garis khatulistiwa. Nah, waktu tabrenti baputar kage-kage, aer mo tapancar ka arah utara deng ka arah slatan, ka arah kutub. Karna aer so tapancar ka kutub, jadi di daera khatulistiwa, depe aer laut mo surut. Depe akibat, daratan di sekitar khatulistiwa mo nae jaha-jaha. Mo nae jaha-jaha. Mo nae jaha-jaha. Akan mo tabentuk benua yang baru, yang depe ukuran sangat-sangat besar. Amper stenga dari permukaan bumi. Depe bencana laeng, gunung-gunung berapi pasti mo polote. Mo Lokon, mo Soputan, Mahawu, Karangetang, samua pokoknya yang ada depe nama gunung berapi yang aktif, polote, John. Karna gunung polote, jadi gempa. Hele satu gunung yang polote depe gempa dapa tako, apalagi banya. Bukan cuma tana yang mo bagoyang. Sampe tu nyanda war mo bagoyang, mo taiko bagoyang. Ada sayang, ada. Seandainya pun torang slamat dari samua bencana tadi kita bilang, torang mo lewat akang itu siang dengan malam, so nyanda tiap 12 jam, mar so tiap anam bulan satu kali. Itu karna bumi so brenti baputar, jadi depe pergantian siang deng malam kurang mengandalkan perputaran bumi pa matahari. Bumi pe revolusi. Makanya mo siang trus slama enam bulan, deng depe enam bulan berikut malam sasaja. For ngoni yang biasa dugem ato bagadang, so ini ngoni pe waktu. Slama enam bulan full, itu depe malam, ngoni bagadang ato dugem sampe pongo. Nyanda pake pulang. Apa depe akibat kalu siang deng malam baku ganti tiap anam bulan? Perubahan suhu yang sangat-sangat ekstrim. Boleh jadi di daerah kutub so nyanda mo dingin sama dengan skarang. Dengan di Manado, so mo turung salju. Babli banya-banya Marjan ato Orson. Campur salju deng aer putih. Jadi sirup dingin, jual 10 ribu satu tampa. Bli dua, 15 ribu. Yang terakhir, John, rotasinya torang pe bumi ini berpengaruh skali pa bulan. Kalu bumi so nyanda bagerak, so nyanda baputar, lama-lama lei itu bulan so brenti barotasi akang ini bumi. Plan tapi pasti, bulan mo lebe dekat ka arah bumi. Mar jangan harap mo sama deng laki-laki PDKT pa parampuang, ne. Bulan lebe dekat ka bumi, lebe dekat supaya for mo jadi baku tabrak. Klar, abis cerita. Torang pinda ka Mars. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Mar jangan tako, itu cuma prediksi, John. Seandainya bumi brenti baputar kage-kage. Depe kemungkinan ada, pasti ada, mar bukang skarang, John. Nanti, mo lewat akang lagi miliaran kalender baru mo jadi sto. Oke, John? Mudah-mudahan ini boleh menjadi informasi deng pengetahuan for torang samua, ne. Jangan lupa subscribe, komen, like, kong share banya-banya. Oke, John, itu dulu. Bye.